Si Akashvani Itanagar Ziro hokela suro katana program mi malimbiyi. Suro nunu kapyo japa Tanii puyu mi tapatodo. Suro puyu mi ka luko iniisi Hagyang Kha. New Delhi hoka Viksit Bharat Young Leaders Dialogue Program magla muko ho Indian astronaut ka Group Captain Shubhanshu Shukla mo ala ngunu ganda hoka sancha himi atami aini myodu myolo ho ato ganda mi hatacha gedupa henyala ato ingo mugo mitare inyamu nyato hela mo tonsal henyo lalu ne. Union Budget 2026-27 kepaka Union Finance and Corporate Affairs Minister Nirmala Sitharaman la Union Minister of State for Finance Pankaj Chaudhary ka pre-budget consultation meeting dukung kela menemi Deputy Chief Minister Chowna Mein mo malang dubola mete. Heka meeting ho Deputy Chief Minister Chowna Mein mo Arunachal hoka niti infrastructure puchapura la matsanami ho ngunu state ho tareka external aided projects atami bilila matsana pugora gomi heka alo ho Union Government mi lukola mete. Sinyangka Department of School Education and Literacy atangka Pariksha Pe Charcha program magla meneho hebi anya ho kemi hentola abu yapa participants miu ata akwa pala mete. Sinyang haka event ho 4 crore mi abu yapa miu akwa pala mate. Ho bunya saka event ho 3.56 crore sama miu ata akwa pala me hala lukola ludo. Sinyang saka event pa inikun December puloka 1 hokela MyGov portal ho students himiata haka himiata ka anu aba ata ho sir madam ata registration melame hala tere lukodo. Buyo ke Papum Pare Veterans Football Tournament ka third edition mi Balijan hoka General Ground ho heribu doku hala lukodo. Heka tournament mika mukola mi aloho kapyoja match mi Tubung FC la Lengka Panchayat FC atang he hengka sela mete. Heka team anye he buyoka match ho ako sai goal lala mete hala lukodo. Buyoka match ho Lengka Panchayat FC ka player Boria Michael mi man of the match amyai mi bilila mete. Mechuka Government Higher Secondary School hoka himiatan sipung muloka National Integration Tour paka Delhi atola daho Red Fort, National War Memorial, Sansad Bhavan, Samvidhan Bhavan la Teen Murti Bhavan chika udemi kakala mete. Swami Vivekananda ka budu aloke paka Daporijo hoka inekun 25 December alo hoka rally iri binemi selo injala mekindoku. Heka rally mi Daporijo hoka miu ata hidei hoka lembagira hoka miu ata mi ayamane beji dero mi dinya menya yo hela awareness bilila ila mudo hela lukodo. Union Minister Jyotiraditya anyi niti India Post Services Speed Post 24 la Speed Post 48 mi melila mete hela lukola lune. 27 ta Indian miu atamika Myanmar ganda ho kam bichi hela ampa lulala laka ingene miu atami Delhi ho akur gela mudoku hela lukola ludo. Seka puloka 16 hokela 25 lai Itanagar hoka Dorjee Khandu Convention Centre ho Arunachal Saras Fair mi magla makindo. Heka alo ho rural crafts, handloom, cosplay, dance battles chika program atan dola makindo hala lukola ludo. Wetland Conservation Workshop mi buyo Itanagar ho Sahbhagita Mission kedaipa magla mate. Heka workshop ho pinye Northeastern States hoka officials ata akwa pala mate hala lukodo. Suroka Tanii pu luko sane hamkane.